Ta chinse. Anapui motsan moro, anapui motsan mo. Nata ma chan chan mo. Nan cha, chan chin ta se ya mara. Ta pha se no di. Da lisna phon ya. Da kusu nimim. Ha? Kusu nimim. Da. Ka kharang si tu lu kha ka chu da. Oh, si tu hui na. Ne, chas na ta chu ma, ama ya piyu na chu na nu krum. Si chas chas chas. Na ma na, chas. Si ya mu da. Chas sa. Anu sa ma, ani si ka. Chas sa. Pulpet kyun to matha. Rangalas ma machukani. Pena chama ba. Ya chanu khurum to. Amaringa pati ro sinim to. Taro, go tu men dai ni, tu tala men. Taro. Matha tam tam kyo me. Ko taro. Ta. Ta. Jiya kapa chiche ta. Raja sudarna ta. Ama ja dina karling. Atopa leime ma. Atopa lei. Oh, mase pijisna asniyadi tivi tivi. Darsan. Nij kakachu, toso andar kachu asang kachu darsaro. Asi lak kachu phu. March 28 lakta aka chiphu. March 28. 2022. 2022. Masi March 31 lakta first operation ta kemse su. Masi singja hu milang khami. Di sunglam re. May 28, May 28 lak kadi su. 2022. So, 2022 lak, May 28 lak la. Si to, check up li la. May, June 22 lak kadi check up li. Si September 5 lak kadi li. Padi son la mi. Ache padi son la mi ta sa laksu kadi son la lon darni ha. Laksu dressing su lai. Si vi em i dressing su solon darmo. Ya, taktage. Paisna lan ruchi kum kanui. Kachur pala chi. Khakthom pukha malai. Achu sina aphama jar laru darmo chalas. Atcha. Bachu, kipi kili nangsu kamaina mam? Marsa, marsa ki. Letre lei, marsa lin. Noi kotaga prans. Noi je pars keisu mani. Jun tu hoi, thoklakrabo? Pars kak phau ngammi. Kum kak phau jun ma. Chahi ma. Kamaina posing kak yok khotsing. Nisu, iche, makhal tour tou khotpa tousi ya, touram ma yumdi. Pars khapar parni. Ta puja na cha adu iche lo. Su che lo. Pars kari tou yok ji da su che kasu. Mangga mari pars la. Ka kayo ma. Adu kari che che lo. Su kaya adu yok ning ma. Adu yok adu yok ta. Che ya adu ma su pun chat ma hai haini. Yok tu pu du nang su ri. Pars, adu yok su Sa ri re. Sa ri He ri ni ye. Oh, pars kum ma du ri. Ta ja ta khing tour sur sudi. Pars se ta ja ri na sa. Khapar loparni, susarni. Adu inglani. Chik, kachi rong soni rong wa. Mar Kha kha re ni. Inna moti sa lei ji mo. Chik so ma. Chik so yum. Na chik so na la ta ta. Eikhoi na la kachi di ye ni. Nama, sing kang kang mon kina ka ye, tabi. Lam ka ye, to yengngo. Na machur ma. To chai. Na machu ma. Machu si yengnge. Si. Machu pho ye, pising la phu ye, si. Kei mo, in cha ka le po su pho dam. In cha na lo ni li, in ken su la sam ro, lang ko lo di. Chang yuva ta duje angka. Tang jen nang de. Chama, chama internet se chili mai. Chari se be akai minga machu mai. Le chen yu last zo. Le chalo mavi. Original nang. Wow. Teacher mavi. Tena teacher kenruma. Ata kangshi punya shaka assistant pastor sen ro. Nya tu so sang. Badam. Doctor, doctor P sa da, doctor. Akati yu kiji yu, ari di ye, chum ye yu. Na, teacher chum ye. Ha? Man teacher chum a. Khampa aka nyu di ye. Ape. Tang ni, ai ja kan mang sina. Kajiwa, yu kabula kabula. Ni na ya. Ata akula na nyu ni na kuru ke bili na sia. Kami sa tu ko fandan dancing ko ma sa. Kabula kabula si yu kan. Oh, to di. Ama ka kama ta de. Ye khampa pi nyu ni. Anya to tu ta ni ni lo. Wa.